Avans en pti pe devan silvouple. En apremidi spesyal pour bann dimoun Au Cambar ki mon konnen zot pe ekout mwan, bann dimoun dan Dawe anba ki pe ekoute, e bann dimoun dan Dawe dan flat, dan flat dan Raket ki pe ekout nou. Bonn apremidi zot tou ki anba zot lavarang pour ekout nou. Priyorite SNP se pour donn tou Seselwa en meyer lavi, pour zot kapab epanouir e nou zanfan grandi pour vin bann adilt responsab. Premyerman, SNP i dir ki li i pou tir sa fardo taks lo Seselwa. Ozordi, en travayer ki tous saler minimonm ki 5000 roupi, i bezwen pey menm kantite taks ek sa gro msye ki pe tous 50,000. E pa oubliye ki bann politisyen ki pe tous bokou plis ki sa travayer ordiner, zot, zot pa pey okenn taks. Eski sa i oke? Zot menm zot ki ganny loto duty free, benzin pour nanryen, zot telefonn i ganny peye, etsetera. Eski i normal pour Parti Lepep met sa fardo taks lo malere, tandis ki bann sef pe byen pase? Nou, nou dir non. Nou dan SNP nou pe dir ki fodre sanze e nou'n konmans fer serten propozisyon. E pli tar ler nou prezant nou progranm pour eleksyon, zot a ganny plis detay. Ou pa kapab annan en gouvernman ki dir ou ser sang, me li i mars labraget ouver. Ki mannyer i apele tousala? Dan SNP, nou prensip i kler. Tou dimoun ki pe tous en lapey par anba 7000 roupi pa pou bezwen pey okenn taks. Sa afer ki sa 7000 roupi ki i gannyen, i ava anmenn dan lakour, e lanmenm la i pou benefisye par en ogmantasyon 1050 roupi tou le mwan. E sa dan li menm i ava en soulazman pour sa fanmir. E si dizon dan sa fanmir i annan de paran ki pe travay e pe ganny en lapey par anba 7000 roupi, sa fanmir ava benefisye omwen anviron en 2000 roupi par mwan an plis dan son bidze. Ou war mon bann zanmi, se bann pti keksoz parey ki gouvernman ti kapab fer pour soulaz lavi sa ki pli feb. En prensip ki SNP i krwar ladan se ki sa ki ganny plis i bezwen pey plis. Nou pa kapab kontinyen trangle malere de zour an zour zis pour nou benefis. Nou'n touzour krwar dan proteksyon sa ki pli vilnerab e amelyor lavi tou dimoun. Se pour sa rezon, anmezir nou pe rod soulaz bann travayer ki ganny mwens, nou pe osi rod fason pour donn lankourazman nou bann profesyonnel pour zot ganny en meyer standar lavi. Dan SNP, nou krwar ki tou Seselwa ki travay dir pour fer nou pei avans devan, i merit ganny ankouraze e osi ganny loportinite pour avans pli devan, san ki nou get ki parti politik i swiv. Me i devret ganny promote dapre merit, dapre leksperyans ou abilite sa dimoun, e non pa akoz Minis entel i son paren, PS entel i son tantin, etsetera. Tro bokou fwa nou war ki promosyon i ganny donnen konman en faver, oubyen bann kriter pour promosyon i bann kriter politik e non pa dapre abilite e eksperyans. Mon konn bokou merit ki pa'n ganny donnen akoz rezon politik. Sa enn pa ek nou, e sa dan li menm i anmenn dekourazman pour bann travayer. E SNP pe dir klerman e byen for ki dan sa nouvo Sesel, fodre tir politik dan servis piblik. Pa zis dir, me nou le war aksyon.